Dali, saro. Duwa. Gilo-gilo, dali. Saro. Kamuti. Duwa. Luhay-luhay. Di, di ba ito makatamal? Paano yan mabunot? Tinutumakan nindo. Di, pagsundangon yan. Imboy, di, pagsundangon. Paano? Tinutumakan nindo si puon, tapos ginigilo-gilo nindo. Nag-aalog lang kamo. Yushin, ano, may sundang dyan si... Sanay-sanay pala ni si Imboy magparakarot. Para ikit garo ni balinghoy. Oh! Napugit na! Oh! Makusugon si Ikoy! Oh! Ay, sayang, nagkapurutol. Nagkapurutol. Oh, hanapon si putol. No, tanggalon mo na rin. Halat lang, halat lang. Ay, buo na lang. Dai, halat lang. Hindi lang ang putol mo, Nonoy, para mabitbit yan. Oo. Sa gapo. Uha yan, Justin. Ikoy. May anggot na si ano. Gaba, sampal yan. Gaba ko eh. Ito mo naman. Gaba. Ito, duman. Si putol kaisa. Dakula ang putol. Uni o, dakula nini o. Hoy. Naputol kani o. Sain yan? Sugon ta. Sulit mo. Correct yung answer na yan. Ano ang hali mo? Paano to? Dakulaon to. Halat lang, alis, hali dyan, hali dyan, hali dyan. Uto pa nga ni, oh, dakulaon talaga to. Hali dyan, hali dyan. Luhay-luhaya ang sundang mo. Yung sundang, dakula ta ni. Yung paghiro. Dai maghiro ta baka magulo. Dai, ano lang yan, kamuton lang. Kamuton lang, amo na, ante. Magapuon. Mga video daw. Arog yan ka na maong din. Oo, si ate mo lugad. Ay, pagbubutor! Dali mo. Gapugay, di. Hiling mo ng bukid. Sige. Bukid. Sige lang, manay, kalot. Kalot bulawan, dali. Makarot kami igdi, makaini kami digdi ning diamante. Ni Cardo. Mga tauhan po ni sa ano, Santa Lucia. Dakulaon to, si nakaputol kani, oh. Ni, oh. Sayang man kaya kayan. Iyo, sayang. Sa rock and roll niya, ante. Di kaya ko naka-rock and roll. Hindi pa rin natin babarahan ang rock and roll. Mayo na nga ni. Pops, isag na dyan, boy. Ay, dyan, Nonoy. Kaluti ng... Natumakan pa si kamot. Kamot na pala din. Sabi kaya, Yushin, hali ka dyan, ta may kaanggutan yan si ano. Hanapon nindo to. Saen to? Mayo na to. Ang dyan. Ano ba to? Maghanap lang kamo ng diamante. May bundok sa'yo. Ang diamante dyan itong ano, balinghoy. Ang sarap pa kita, kuya, ito. Ate, nakaano, ate, nakaluwas yan, ate. Mga aling labot. Nakaluwas yan, ate. Yushin. Oo, taga sila, ho. Bako to dyan. Saen to, Paul? Ako, mama, makapot. Uto na, ho. Wala. Nasusog na si saro. Oh, yan man ang balanse ko, eh. Taas, walang pula na. Oh, tabi dyan, mama. Ang lubot mo, hiling-hiling. Ano yan, Paul? Oh. Nakua mi na po si ano, halin. Oy, nakua na si diamante. Ano si diamante? Dara igdi ta nahiling mi na si diamante. Nahiling na si diamante. Nahiling na. Uy, yan na po ang diamante. Uy. Ay, sundang mo, eh. Talaga mo ang ano? Uy, di mo pa ibalik. Di mo na pag-ano. Ta baka maputol yan. Ay, halat lang pa niyo. Daw, ini daw yan ta. Sige, ante. Oh. Baka mag-urudok dyan. Si mama na. Daw ko eh. Yan. Napapaatot ako. Ano yan? Bulwangon mo pa dyan eh. Dakula kaya ni. Kung tiglinisan ta ni. Si lubot ni ante na, oh. Ay, ito na ang tingin. Parang hindi naman matangkang. Puti na diamante. Magpuputol pa. Oh, marami. Mata daw, noy, kaya bugnuton mo na eh. Putol. Putol. Bugnuton? Boom, bigla. Bakit yung paluwas dapat? Okay na yan. Sige, push mo pa. Laba pa. Manaman yan. Kain pa kayan? Oh? Kahoy. Yan, kamote, balinghoy yan. Ay, ano, balinghoy? Puros ka. Marumon, ano? Ito saro. Magapo garo yan. Magapo talaga. Ito saro, oh. Tama na. Tama na yan, dakulaon pa. Dakulaon na yan. Di man pinuputol man nindo. Gwapan daw man dagdagan. Yan na, okay.